Тываның Баштыңы, Чазак Даргазы Шолбан Кара-оол бүгү Россияның чаңгыс аай эп-сеткил каттыштырылгазының хүнүн уткуштур республиканың аңгы-аңгы адырларынга хөй чылдарның дургузунда чедиишкинниг ажылдап келген 27 кижиге күрүне шаңналдарын тывыскан. Бүгү Россияда чаңгыс эп-сеткил каттыштырылгазының хүнүн 10 дугаар чыл демдеглеп эрттирип турар. Улуг байырлалдың бүдүүзүнде хөй чылдарның дургузунда Тываның аңгы-аңгы адырларынга үре-түңнелдиг ажылдап, ооң социал-экономиктиг байдалынга үлүүн киириштирип келген 27 кижиге Тываның Баштыңы Шолбан Кара-оол күрүне шаңналдарын тывыскан. Чоргааранчыг-дыр, өөрүнчүг-дүр, сүрлүг-дүр. Чүге дээр болза, бодунуң кызыл дери-биле, амыдыралының үлегер-чижээ-биле, кызымаккай күш-ажылы-биле күрүне шаңналы чедер болза ажылдап алган, ол хире болза ажылдап каан улустуң болза арнынче көөрге безин янзы деп мынчаан көрүжүм. Силер дыка эки билир силер, Россияда болза ноябрь 4-те ам 10 дугаар чыл демдеглеп эрттирип турар болза улуг байырлалывыс бар. Россияның чоннарының болза чаңгыс аай демнежилгезиниң болза бүдүүзүнде таваржып турар шагында болза байырлалдыг бис. Ынчангаштың бо хүн силерни маңаа чедип келгениңер дээш болза улуг четтиргеним илеретпишаан, база катап байырым чедирип тур мен. Күрүне шаңналдарын алган 27 хамаатыларның аразында кадык камгалал, өөредилге, көдээ ажыл-агый, культура болгаш өске-даа адырларның хоочуннары болгаш өске-даа мергежилдиң кижилери. Оларның аразында интернационалчы өг-бүлелиг Татьяна Булатова «Тыва Республиканың алдарлыг ажылдакчызы» деп бедик атты алган. Ол техникум дооскаш, көвей чылдарның дургузунда бухгалтер болуп ажылдаан. У меня муж русский, трое детей. Мээң өөм ээзи орус нациялыг, үш уругларлыг бис. Бистиң өг-бүлевис интернационалчы, орустар, тывалар шупту найыралдыг чурттап чоруур бис. Буян-Бадыргы ордениниң үшкү чадазын, «Чедиишкинниг күш-ажылы дээш» деп Тыва Республиканың медалын, Тыва Республиканың кадык камгалал адырының, Тыва Республиканың культуразының, Тыва Республиканың өөредилгезиниң база Тываның көдээ ажыл-агый адырының алдарлыг ажылдакчызы болгаш Тыва Республиканың алдарлыг ажылдакчызы деп бедик аттарны база Россияның болгаш Тываның демнежилгезиниң 100 чылдаанынга, Кызылдың тургустунганындан бээр 100 чылын уткуштур үндүрген юбилейлиг медальдарны, Тыва Республиканың Баштыңының Хүндүлүг бижиин база өөрүп четтириишкинниң бижиктерин тывыскан. Лара Хомушку, «Медээлер», Тыва черде.